Labar yang sudah selesai. Domma, domma, Pak. Domma, bukan sini tu. Domma, domma. Domma, domma, Pak. Domma ganupan. Tinggal menilai. Ya. Ini labar punya sektor Filipi. Belum, belum selesai betul. Oke. Ini sektor Efesus. Iya, finish. Oke. Ini sektor Tesalonika. Oke. Ya. Selamat mencicipi labar kuliner khas Simalungun. Iya. Yang dibuat oleh Seksi Wanita GKPS Jambi dalam rangka Pesta Minggu Wanita GKPS ke-57, 2015, Maret 2015. Oke. Jadi, laho ma hita, nasiam ise na martugas, ai ma i lobei meja masing-masing. Kasih, kasih, kasih. Kenapa? Kenapa? Kasih dulu, kasih dulu. Pikir hanya nitip, nitip. Ayo, ya. Ya, jadi marsitangihan hita. Parlobei, sebelum inilai hanami hasilni, perlu ipatugah hanami lobei motivasita mambaen perlombaan on, ai ma dalam rangka memperkaya khazanah makanan Simalungun, mungkin anggo laho hita hubani sesi makanan adat, adong tolu makanan ni Simalungun na lang adong i tempat suku na lain. Na parlobei ai ma dayok na binatur. Na paduahon ai ma hinasumba. Na patoluhon ai ma labar. Na tolu on lang adong age suku ja on, bani Simalungun dassa adong on. Itu satu. Kedua, motivasi sejarah ni labar ai ma bahwa orang tuata sapari, niombah ni sidea bahat-bahat do sakeluarga. Jadi anggo isayat sada dayok, lang sukup panganon. Halani ai sidea dengan segala akal pikiran manramu ai ma na igoran labar, sehingga dengan keterbatasan daging, apakah ai leto, tanda hita leto tene, atau dayok na etek pe ai, dengan iramu gabe makanan labar, sukup marbagi haganupan. Jadi motivasinya ini sebenarnya dari satu sisi adalah cukup untuk dibagi, enak juga rasanya. Artinya ai bahasa dominan tidak bersifat banyak daging, tapi justru cukup dibagi, berarti ai ma gadung do na bahat. Tapi ningon mantin homa idai. Anggo boi belakangan jadi lang sai tardapot dai ni gadung. Tapi dos ma daini haganupan. Ai ma motivasini. Halani ai, dom hubani penilaian inilai hanami tolu hal. Na parlobei ai ma soal rasa. Bagaimana rasanya? Tontu masuk ma ijon perimbangan ni haganupan bumbu na adong. Na paduahon ai ma teksturni. Nah, teksturni untuk pandangan dilihat apa misalnya atak na sabur do bana, gurih do bana, atau melhat do bana. Bagaimana dia? Itu soal tekstur. Na patoluhon adalah tampilanni bagaimana. On masuk ma ra mungkin kemampuan marias bagaimana untuk ditampilkan songon na ibaen nasiam on. Halani anggo sapari terus terang, lang adong tomat, seng adong pakai daun selada, ndak ada itu. Tapi bagaimana supaya dia cantik, tampil dia cantik, tentu ndak salah juga dilihat. Ai do asa ai. Na adong sapari paling-paling ma bunga raya, ai dassa, pakai tomat lang adong. Hanya di daerah-daerah tertentu, mungkin di Saribu Dolok, adong ma tomat, boi ma baenon ni sidea. I Raya lang adong tomat, bunga raya ma ibaen. Itu hanya pelengkap tampilan. Nah, halani ai, sihol ma ibaen hanami penilaian pasal on. Ja do pandita ai homa? Maro. Lape sae, kan udah siap marambilan tadi dia. Udah siap khotbah? Pendeta, kan udah siap khotbah, pendeta. Ngapain dia di sana terus? Cobalah tanya dulu. Kenapa nggak bisa, orang udah siap khotbah dia? Hah? Dibawa ke sana? Makanya dibawa ke sana, nggak mungkinlah. Nggak tahu dia yang mana. Ini loh, Pak. Nggak, belum. Udah siap. Ngomong siap marambilan nongkan, kaluar bana tongkin. Ini kayaknya kuat dah ini. Siya na kanay si Topo. Maho tahun yan. Yang satu lagi nanti dia mau main. Oh? Nah, na kanay. Nanti goyang. Enggak, di situ pun na kanay siguro. Oli. Aha ma laho manilai, Pak? Kriteria, kriteria aha bana? Kecantikan. Penampilan. Untuk depan.